Ira. Ala, tabe raka kai rongko ka. Te tiwara ja dou ma anu e. Te ngonco asa, we. Ama mbia rau re. Alae. Alae, wara la Oji re. Alae, wara to'i pa rongko na aka la Oji ni. Sura satako wara rongko aka la Oji. Koe. Pea wa'u nahu ma anu wa'u samporo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oji, nga au rawim? Waalaikumsalam. De au jam ni, kawan? Alae, loa nahu doho ta ake lenga ro? Iyo, ai bo doho kesem lenga, doho nahu ta ari si masalah akande re. Nahu doho ta ake ya? Jara, doho ra, jara. Lembo ade kawan e. Aja mpa doho bahagia kawan. Oke. Alae. De, rongko ni, kawan. Jara. De iyo, kawan e. Alae, de sana, rongko la Oji e. De caru doho nggomi cina e. Ira. Caru pala doho ndai ni. Alae. Alae, de caru doho lenga, we. Jara kawan, rongko kira. Rongko na re. Wara na satako lenga? Wajo ra, rongko ra. Biasa lenga ni. Makasih lenga, ira. Wara ku. Nice wali kan. Loa nahu raho rongko nggomi, iya kan? Ni cina, lembo ade mpa cina e. Santai ba e. Iya, rongko yo. Wajo rongko ra e, santai ba. Lenga bangsat wali. Alae, ngonco asa poda nahu, konde wontu juan terus lenga. Ngonco poda asa. Lebai jara mba'i bangsat. Syukur barang. Ngaha mangge ngonco ae ro. Hah? Ngaha mangge ro. Ngaha bonga oha lenga. Jara e. Iya. Santai mpa nahu ke. Tunggu aja si keadaan lo hari ma ulu de. Iya, keadaan lo hari. Iya, poda. Te, engkau ka iha. Ya, edam sampe tikone wara piti balanja ro, weli kai rongko wali, ne'e lampa-lampa lo hari wali. Ira. Susah wali jar hari. Iha poda cina. Aina pina rongko cina, santai ba. Teri ngoa ando cinga canga poda, kuru satako rongko na re. Ta pai na mai wali nais ando ake. Katau ta'i janga ando ake ma iu lalo pili loko nais nggomi re. Katau poda ta'i janga nggomi. Kortira. Alae, de ngonco wali asa wali doho e. Tabe raka wali rongko wali amna. Hei, mori e. Wara to'i la Oji aka kos na ni. Assalamualaikum. Oji. Waalaikumsalam. De. Alae, loa nahu doho ta ake lenga ro? De iyo kawan e. Lembo ade kawan e. De. Alae. Alae, de caru e. Caru poda cina e. Ira. Semangat terus nggomi mai cerita, kali ya. Taho awe dagu. Kawan. Rongko re cina. Loa nahu raho rongko lenga ro? Hah? Weha ra rongko re. Ti bade na waura ta ka ma ta'i janga, bade nggomi pa weha ncau rongko nahu re. Pica ndai na, kade'e lalo pa iu mu re. Rasakan ta'i janga re, wajo rongko, rongko. De, weha pa ni kawan. Ya alae. Timu na lenga ro? Aja lah. Bau si ndake kai rongko ke lenga? De wati lenga, rasa baru rongko re. Rasa baru, iya. Di surian, biasa kaina awina wati ndake. De, keluaran terbaru re. Kawan, coba de. Bau si ndake kaina? De, berarti tipu terluar rongko nggomi kawan, kau penyakit ni. Ala, da pili kone loko ro lenga. De rongko biasa rongko na re kawan. Te. Bune ta'i, lenga. De nde tiro mo rongko na kawan. Wara variasi rasa rongko re kawan. De rongko wali ni, de rongko. Tiwara pili loko lenga. Wajo kawan, wajo mai rongko. Mana tai sempurna kayak. Rongko serius. Ando ka ma na'e loa pra. Ede mpa weha rongko dou ncau-ncau re ni. Ede. Iyo, sanai-nai re tiwara helan mai ka ma na'e. Tilai poda na ando poda. Cinga canga romo ando e. Ngaha to'i penyakit corona re, made, ti bade na ta'i janga cina. Are, naha ro pili loko mu.